तो रोज रोज को नाटक है नी गाड़ी को तो। नवी गाड़ी लाओ तो कोनी थी, नवी गाड़ी आई री है, इलेक्ट्रिक गाड़ी आई री है, वी तो लाओ ने। तो जुगाड़ ले री क्यों है? ए बस वही जा रे, ये पलग में पाणी पड़ी गयो खाली यार। आराम, पाणी तो कोन है? आराम पाणी कोई ज्यादा कोनी है नी। पाणी हमेशा ही रेगा, यो तो आखो चौमासो। गाड़ी साले कोनी है, जावे जाई तो रुकी रुकी ने साले। ने मारे पीरे साल री है, वहां कड़े स्टार्टिंग में एक एक घंटा दिन लोग मुंह बाजार का देखता रही जा है, नानी देखो उल्टा पल्ला ही साड़ी में आई ने, अरे जणी जुगाड़ पे भी नहीं है अभी। अरे आप ही गांव का है, भारा पूरा लाना पड़े तो गाड़ी असी री आपणे खेत मार में सलवारी की। इलेक्ट्रिक गाड़ी लाओ, वी सारजी में फुर फुर कर दे। भारा पूरा रखो तो ऊपर से तो कही जाए। ने प्लास्टिक की बॉडी टूटी जाए बना। काम देगा आपणे भी। अरे थाके नी रेटिया के चक्कर में मारा पीर का लोग आई जा है रे मेरे। यहाँ 1 किलोमीटर दूर तो मारो पीर है ने। कोई को नगे जा तो मैं लाजा है ने, पाणी में गंडोरिया पाणी में थाने उबो राखी रखी ने गाड़ी है उबी भी। अरे थारा गांव में तो मुं भी जमाई है, मोई शर्म आई री, कई करूं, पलग में पाणी भरी गयो, अबे कई निकलेगा जदी, यहाँ घसण भी तो है। थारा गांव का ना वाट ही तो नहीं कर मिली पक्के ने, नारो उंडो है, नारो उंडो बनी रखे है। लो, यहाँ अमावस करवा आई मुं के नारा में घसण में, यहाँ हापड़ा ही मुं है। ओ, हरियाली अमावस भी हाउ, थाने हाउ जगह उबो राख्यो मुं। अरे तू यहाँ रोक लिया गई। रुक ले, अरे, ये लगी रही मारे। ओ मारा बा, ये तो बा गांव का सरपंच आवे देखा। ओ, और पूरा गांव में केता पड़ेगा ये तो के थाकी मोटरसाइकिल बंद वई गई, ओ मारा बा, मुं का लाज आई रे, कई करूं अबे। ओ हाँ काकसा, वो हरियाली अमावस करवा आई मुं, अरे गाड़ी में पाणी भराई गयो। हाँ, नहीं, कौन आपणे कंवर साहब है की? हाँ, कंवर साहब। अरे, गाड़ी थाने हाथा में लेने काढ़नी थी नी। सालू गाड़ी थाने ये थी। थोड़ा उनके हर्रा हर्रा आता, दीवाल के हर्रा हर्रा, ये खड़े सालू गाड़ी तो। हाँ, थी बे तो कोनी हो सा। अरे, गाड़ी तो मैंने हर्रा ज काढ़ी थी, पर थोड़ो कोई घसण तो, घसण में फंसी गई, मतलब बंद हो गई है, आगे बढ़ी कोनी वा तो। यहाँ से पाणी भरी गयो साले शहर में। कई जमाई थे, अणी खापरी गाड़ी लेने आया, हैं, नवी गाड़ी लाओ ना, हैं, गाड़ी कतरे साल विया मुं थाके बा देखता देखता है, दसेक साल तो विया रे बा, नवी गाड़ी रखो, आवा जावा में नवी गाड़ी मेरी साथ है, तो भारा पूरा ही गाड़ी थी, यहाँ जाएगा। नहीं, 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 मारे घर के हिसाब से मारे जो गाड़ी रहेगा, वो रखा है ये। नहीं, कोनी, थी ते करो, नवी गाड़ी जावा वगैरह का ने या भारा पूरा गिरेगा। हाँ, ठीक है, काम करो बा, थाको उतरी ना चालता चालता। ओ थी बंद वही जाओ थी। अरे, ये गांव का सरपंच साहब, ये आगे गांव में थाकी बुराई कर देगा ई। अरे, मत को थी, चुपचाप दांत काड़ी ने कही दो कोनी कि हाँ, नवी लावा। नहीं, नहीं, यो गाड़ी कड़वाई नहीं सके, तो कम से कम दांत काड़े हमारा यहाँ, हैं? यो यहाँ, यो मतलब, भाषण देवा है यहाँ, गांव को सरपंच है तो। का जमाई, मुं भी सही बात की रो, असी भी बोमरी भी नहीं सोटी ना मारे गाँव, हैं? अरे लावो ना लावो थाकी मर्जी, कह दियो मने तो। अब गाड़ी बंद वही गई, पाणी आई रो है, सोरी आली वी री है, हैं? अरे, हाउ काम करा आप ही के। अब मो देखी लो, मारी छतरी भी मारे कुर्ता के हिसाब की है। मारे छे रंग का कुर्ता तो छे तरह की छतरी है। मुं के परगाम भी जाऊँ नी तो जूता, कपड़ा, छतरी, सब मले मारे, ये घरिया। अंधी तो लोग और क्या पाए? ठीक है, आगे ध्यान रखीला, मैं भी। कई मदद चाहिए हो तो सोरा सोरी के फोन लगे ना, बुलाऊंगा यहाँ। कोनी काकसा, ये गाड़ी स्टार्ट वही है तो कई कोनी, निकली गई उनके पाणी प्लग में थी। कोनी सल जावा, मैं तो करी जावा दोबारा वैसे। कई समस्या आई तो हिचकिचा जो मती, शर्मा जो मती, कही दीजो। हाँ, अबार एक फोन तो सुनाई पड़े, यहाँ था, ये गाड़ी तो की ले जाया करे। लो वे माजना का काकरा कर दिया वे तो। नी गाड़ी बगले लो, ने नी वी री वे, धक्को दो तो खार में वी जावे। खैदा अगर जेने मोटर दे आया मैं तो। कोनी वही री स्टार्ट या। ठीक है। करियो मैं स्टार्ट, तू वहाँ साल किनारा पे। सही री मूं, या गाड़ी लाओ तो मो मन लाओ आज के बाद। हाँ। ओ, नी लावा। अरे, थी वे क्या दे रहा? गाड़ी बके करावारा ले आओ भले।